Ê, mẹ bự, mẹ sẽ tặng mẹ bự. Jêh tâm geh Noel kon se bơ dah, lah bâl jêng tay jêh tâm hên bơ geh ŏng dơ ăn Noel tâm kon se hên, ao nhi tâm hên geh puăn class, ao nhi nhi đồng, ao nhi thiếu niên, jêh ri tâm khâp noh uănh kon se ao nhi nhi đồng nơh bơh ma 2 năm tât ma 6 năm. Jêh bơh kơi a, hên bơh geh hên ăn tơ yơn, a nong tanh dơm, jêh ri bơh hên geh ta ri khân ih kơl jêh ri săm tâm ti, jêh tâm ti oh kon đŏk, ta bơh mơh dơ hên geh ăn bơh yơn, tâm geh bri. Bơh kơi gâp dơn đọc săk khân ih, ăn khân ih kon khân ih hăn nanăp a yơh. Đọc săk hả ri? Hăn thức lĕ rngôch klaih hŏ. Chọc lại là. Không biết là Jake. Jake đấy? Jake đấy? Kon se, so I hope they are here, so Adrian, come here. Ui, kaya nak. Aniva, Nar kon kaya nak. Aaron, Sandra, come. Kaya tê. Kena jai ni ya. Amin. Hai, cuma Valerie. Ê, cuma là. Ê, phải bù lô. Maak Noel phung kon se, kơmơi uănh bơh kơi ta. You don't know what's in there yet. Wait until 25th, okay? Merry Christmas, Merry Christmas. So take a picture with your teacher. Hey, don't come here. You guys sing. One shot, right? Everybody got one? Yeah. This is my class. So kami sama group dan group mo ng ilaw na yun. Maak Noel lah. Amen. Make sure they can hear the amen. All right, if you have your gift, please have a seat. Gâp ŭch lah ueh ma phung mê mbơ̆, jêh ri ma phung chroh ăn gâp tâm kan kon se, jêh nar a, jêh nar Noel, jêh nar Maak, gâp jŭm geh. Jêh gâp bơh geh đŏng dŭm ma drăp ma ăn ma phung kon se khân păng. Chrôn ngăn tâm nau tay Sunday school, kơt lah kŏ trong dŭm lesson he tay nê păng. Kah gĭt tâm nau mĭn hê lah. Păng gĭt nau blau, nau gĭt hê lah. Nau chrôn hê lah. Nau răm. Jêh ri bơh kơi gâp kuăl săk khân păng, gâp geh Colin, Hijok, Hinok, Bethany, Noah, Shanna, Shanna, Lisa, Angelina, Tati khân păng. Why they have a wife to take picture? Ndơ, pă ndơ phat pri phung kon se, maak Noel, Christmas. Maak Noel nơ lai. Okay. All right, guys, you can have a seat. Lah mai phung kon se hŏ. Lah, Brah Yêsu Păng lah ăn khân may njŭn oh kon, kon se tâm rnglăp gâp. Jêh ri tâm ƀon bri hđăch jêng tâm ban ma khân păng nĕ. Jêng kơt ma ngăn may mbơ̆ jêng jŏt tâm păng. Kon gâp jêng lah gâp mât nơh tâm bơh 13 năm tât 18 năm yơh. Geh ăk ăk nĕ, lĕ geh, lĕ du, bân, lĕ kuŏng nĕ, năn hŏk nĕ geh nă. Tâm gâp lah jêng geh 25 kon se. Jêh prao nĕ nă, pơh, prao nĕ nă luh. Gâp kuăl săk hŏ. I call your name, okay? You have to come up here, okay? Kaylee, Christine, Brian, Daniel, Lee Hanju, Randy, Julie, Thomas, Kinsey, Lindsay, Ian, jêng lah kon a nĕ mâu. Mê a nĕ, Ian, Rê Pham, Pê Ăn Bơ̆ Saơ ta. Jêng lah kon se nĕ mŭt. Năn prao tu ƀai. Sim, sim. Can you guys stand in line, please? Nicely. You're on the front. Kasawat na pek. Lindsay, Andy, Samuel, Kathy, Natalie, Ashley, Denise, no, sorry, Denise. Jeremy, Billy, Jimmy, Christine, Ryan, Daniel, Leon Ju, Randy, Julie, Thomas, Kenzie, Lindsay, Ian, Pha, Mẹ Pha. Mông a mô sê kê, mô măt ta ra ya. Kon năn nây may sŏk rê. Kon năn may sŏk kuăt. And they will sing for us one song, okay?